สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะมื้อนี้ เจ๊ตาจะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ จะเป็นของวันที่ 23 เป็นวันศุกร์เนาะ ลงให้ก่อนหนึ่งวัน เห็นอยู่นี่ประวัติของตาบรรทัดค่ะ เอฟซีตาบรรทัดเป็นจังใดแน่นอ เป็นจังใดกันค่ะ หลุดไปตาบรรทัด เข้าวิ่งรูดตัวเดียวเนาะ 685 สามตัวบน 96 ล่างค่ะ สองตัวจับคู่ไม่เข้าไม่เดินของตาบรรทัดอ่ะ สามตัว กราบขอโทษขออภัยค่ะ ขออภัยแทนตาบรรทัดเนาะ แนวทางเพิ่นบ่เดิน วันที่ 19 เพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ 77 เนาะ แต่วันที่ 21 หลุดไปค่ะ สองตัวไม่จับคู่ไม่เข้า กราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัดค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะ ไผจะลุ้นต่อไปตามต่อวัน ศุกร์ เป็นวันศุกร์ที่ 23 2 ทุ่มครึ่ง เอฟซีตาบรรทัดจะตามต่อก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอของตาบรรทัด กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็มีสามเซียนดังคือเก่าค่ะ สามเซียนดังตาบรรทัด คุณยายใจดี แล้วก็เจ๊อุ๋ยค่ะ สามเซียนดัง มาแล้วค่ะ มาลุ้นกันต่อ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง เอามาลุ้นกันต่อกับตาบรรทัดลาวพัฒนาวันที่ 23 เนาะค่ะ วิ่งรูดตาบรรทัดเพิ่นให้มาค่ะ 3 กับ 7 สองตัวสี่หางค่ะ 35 36 71 72 เบิ้ล 33 กับ 77 ค่ะ สามตัว 371 335 171 วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดเด่น เด่นเท่ากัน 3 กับ 7 ค่ะ เพิ่นวงกลมให้ถึงสองตัว สองหางค่ะ สองตัว 36 กับ 71 ค่ะ เพิ่นเน้นให้ สามตัวนี่เน้นหางเดียวเด้อค่ะ ตาบรรทัด มีหางเดียวค่ะ 371 เอา เอฟซีตาบรรทัดค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เอฟซีของเพิ่น ของตาบรรทัด กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็เอฟซีใหม่เนาะค่ะ เอฟซีใหม่ผู้เพิ่นเข้ามากดติดตาม แล้วก็เอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้เจ๊ตามาตลอดเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ช่องน้อยๆ เอฟซีเพิ่นก็เข้ามากดเป็นกำลังใจให้ ดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเนาะค่ะ เอามาไปต่อค่ะ แคปหน้าจอของตาบรรทัดแล้ว เฮาก็ไปต่อเนาะ ไปต่อเป็นของใคร ของคุณยายใจดีค่ะ คุณยายใจดีค่ะ ของคุณยายใจดี เอฟซีคุณยายใจ ดี กราบขอโทษขออภัย สองตัวเพิ่นบ่เดินเนาะค่ะพี่น้อง ไม่เดินไม่เข้าเนาะ 685 สามตัวบน 96 ล่าง คุณยายเพิ่นเข้าไปวิ่งรูด 9 ค่ะ 9 ตัวเดียว วิ่งรูด สองตัวไม่มาไม่เดินเนาะค่ะ บ่มา แล้วพี่น้อง 85 อันนี้ 95 วงกลม 95 ลาวออก 85 เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่าล่ะพี่น้อง เนาะ แต้มเดียว คุณยายใจดีหลุดไปค่ะ วันที่ 19 อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีของคุณยายใจดีเนาะค่ะ แทนเพิ่น แนวทางเพิ่นบ่เข้าบ่เดิน จับคู่บ่เข้าเนาะ ขออภัยหลายๆ เอามาตามใหม่ไปต่อค่ะ ใครจะไปต่อกับคุณยายใจดี ลุ้นใหม่ วันที่ 23 ค่ะ เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางอยู่ตลอดเนาะ มักแนวทางเดียวกันเนาะพี่น้อง ชอบแนวทางเดียวกัน บ่ว่าจะเข้าจะหลุด มักคือกัน ชอบคือกันเนาะ แนวทางเนาะค่ะ คำนวณแนวทาง เพิ่นชอบเพิ่นก็คำนวณเนาะ เอามาให้เจ๊ตาวาง ให้เอฟซีได้เบิ่งกัน พิจารณาเอาเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด กราบขอบคุณหลายๆ คุณยายใจดี ลาวพัฒนาค่ะ มาลุ้นกันใหม่ วิ่งรูดค่ะ 3 กับ 7 3 กับ 7 2 ตัว 4 หางค่ะ 31 32 75 74 เบิ้ล 33 กับ 77 ค่ะ 3 ตัว 3 หาง 374 732 331 374 เนาะค่ะ อ่านให้ไปเรียบร้อย รอบสองรอบเนาะค่ะพี่น้อง ของคุณยายใจดี เอฟซีจะตามต่อกับแคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปหน้าจอ เน้นแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ของเจ๊อุ๋ยค่ะ ของเจ๊อุ๋ย แนวทางของเจ๊อุ๋ยค่ะ วันที่ 21 ที่ผ่านมา 685 3 ตัวบนค่ะ 96 ล่าง ของเจ๊อุ๋ยเข้าไป 6 ตัวเดียวเนาะค่ะ วิ่งรูด 2 ตัวไม่เดินค่ะ เบิ้ล แล้วก็ 3 ตัวไม่เข้าเนาะ เจ๊ตาให้เบิ่งสองงวดค่ะ เจ๊อุ๋ย เพิ่นก็หลุดไปวันที่ 19 ค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย ชัดเจน เจ๊ตาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะ เจ๊อุ๋ย กราบขอบบุญขอบคุณที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา ให้มาตลอดเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ เจ๊อุ๋ยลาวพัฒนา ไผจะตามต่อเตรียมแคปหน้าจอ แคปไว้ไปพิจารณาค่ะพี่น้อง เป็นของวันศุกร์เนาะ เป็นของวันศุกร์ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ เอฟซีใหม่ถ้าผ่านเข้ามาเห็นยังบ่ทันกดติดตามเนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันกดติดตาม ถ้าชอบแนวทางเดียวกัน คลิปของเจ๊ตาพารวย แล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ แนวทางลาวพัฒนา คลิปนี้มีสามเซียนดังค่ะ ตาบรรทัด คุณยายใจดี แล้วก็เจ๊อุ๋ยค่ะ สามเซียนดัง เอฟซีใหม่บ่ทันกดติดตามก็กดไว้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเจ๊ตาพารวยค่ะ เอามาตามต่อเจ๊อุ๋ยค่ะ ลาวพัฒนา วันที่ 23 ของเพิ่น วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 5 กับ 3 2 ตัว 4 หางค่ะ 53 52 35 36 เบิ้ลค่ะ 55 กับ 33 3 ตัว 3 หาง 537 552 335 337 วิ่งรูดค่ะ เพิ่นเด่นท่อกัน 5 กับ 3 วงกลมให้เท่ากันเนาะค่ะ แล้วก็ 2 ตัวค่ะ เพิ่นเน้น 2 หาง 53 กับ 37 3 ตัวเน้น 1 หาง 537 ค่ะ เจ๊อุ๋ยเน้นให้ 537 537 เน้นหางเดียว 3 ตัวเนาะค่ะ เอา เอฟซีว่าจั่งใด๋ วันศุกร์เบิ้ล 55 33 งามบ่พี่น้อง อันแนวทางเจ๊อุ๋ยงามคือเจ๊ตาว่าบ่ มักบ่ วันศุกร์นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ บ่แน่นอนดอก เพราะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ของเจ๊อุ๋ยเพิ่นก็เคยแตกมาอยู่ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ทั้ง 2 ตัว 3 ตัว ก็มีการหลุดการเข้าเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเนาะ หลุดไปก็ขอโทษขออภัย กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาให้กำลังแรงใจ และก็ทั้งสามเซียนค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนา เป็นของคืนวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ